أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы динибизни билмеге, динибизни уьйренмеге. Ва Аллагьгъа тилейбиз, биз билген затлагъа гёре амал этме Аллагьу Таала бизге иман да, гюч де, тавфикъ де берсин деп. Дагъы да Аллагьдан тилейбиз, Аллагьгъа ялбарабыз, бизин бусурман дин къардашларыбызгъа кёмек этсин деп айтып, Палестинадагъы болсун, башгъа ерлердеги болсун, не ерде къыйналып турагъан бусурманлар бар буса, Аллагь барына да кёмек этсин, я Аллагь. Ондан сонг биз охуп турагъан китап Мукъаддиматул Хадрамия, биз етишгенбиз فصل في خصال الفطرة. Биз гьали айтажакъбыз олай затланы гьакъындан, адам табиат янындан юрютмеге герек затлар ва шогъар дин бизин чакъырагъан. Табиат янындан адам алдагъы пайхаммарлар этип гелген затлар олар. Ва шариат шоланы этмекни талап этген. Суннат затлар, гьасили айтгъанда. يسن السواك في كل حال. Сивак этмеге не гьалда болсанг да суннат бола дей. Не гьалда болсанг да. Неге тюгюл буса Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сивакда даимчилик этген, постоянство этген. Любой гьалына, юрюп барагъанда да, межитде олтургъанда да, намаз къылагъанда да, гьар затгъа сивак кёп юрютген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. ويتأكد, любой заман суннат бола, амма тек гючлю суннат бола للوضوء, намаз жувунгъанча алда сивак этмек, والصلاة, намаз къылгъанча алда сивак этмек, لكل إحرام, гьар гезик намазгъа гирегенде. Мисал учун, сен суннат намазлар этесен, кёп намаз къыласан, шо гьар намазны башлагъанча алда сивак этмеге суннат бола. وإرادة قراءة القرآن, дагъы да сен Къуран охумагъа башлагъанча алда, Къуран охума сюесен, шону башлагъанча алда сивак сюртмеге суннат бола. والحديث, гьадис охума башлагъанча, гьали гьадис охуй турасан, шо заманда сивак сюртмеге яхшы бола, сивак булан тишлеринг тазалама. والذكر, гьали Аллагьны эсгере турасан, لا إله إلا الله деп айтып, мисал учун. Яда буса салават саласан, яда башгъа зат этесен, шо заман сивак юрютмеге суннат бола. Сивакны гьакъындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны кёп гьадислери бар. Шоланы бириси, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: لولا أن أشق على أمتي. Эгер мени умматыма къыйын болмажакъ эди буса, لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Мен буюражакъ эдим гьар намазны алдына сивакны юрютсюн деп айтып, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да сивакны юрютмеге суннат болагъан ерлер: واصفرار الأسنان, тишлеринг сари болгъан заманда. Ай, гьали кёп заман тишлеринг жувмай турсанг, тишлеринг бираз сари йимик бола. Шо заманда да суннат бола. ودخول البيت, уьйге гирегенде, гьали сен бир къырдан, бир ерден геле турасан уьйге, уьйге гирегенде де сивак сюртмеге яхшы бола. Неге тюгюл буса да, Айша радияллагьу ангьагъа сорагъан болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйге гиргенде биринчи не зат эте деп, Айша радияллагьу ангьа айтгъан: сивакны юрюте деп. Сивакны къоллай деп айтгъан. والقيام من النوم, юхлап тургъанда да юрютмеге суннат бола. وإرادة النوم, юхламагъа ятгъанда да суннат бола сивак сюртмеге. لكل حال يتغير فيه فم, ва гьар не затман авзуну татыву, ийиси алышынса, шо заман суннат бола сивак этмеге. Мисал учун, бир ийисиман зат ашагъансан, яда кёп заман сёйлемей тургъансан, кёп заман сёйлемей турса, адамны авзундагъы ийис алышма бола. Яда буса кёп сёйлегенсен, шолай тюрлю-тюрлю мисаллар гелтире. ويكره للصائم عند الزوال. Амма тек ораза тутагъан адамгъа тюш намаздан сонг сивак этмеге карагьат бола, яхшы тюгюл. Сонг, сивак деп айтагъан не затдыр, ва не затман этсе санала. ويحصل بكل خشن لا إصبعه. Сивак деп айтагъан зат, любой бир грубый затман тишлеринг тазаласанг, санала. Сивак этген йимик. Амма тек бармагъынг ман этсенг, саналмай. Гьали шо зубной щёткалар болсун, яда гьали намаз этегенде бир-бирде гёребиз, адамлар енгисини хырыман тазалай. Нече тюрлю зат бар, гьали шо бираз грубый зат, тишлеринги къырардай зат. Шо затны сюртсенг, сен суннатны этгендей боласан. والأراك أولى. Амма тек аракъ терекни тамурун алып, шону этмек, гьали бизин заманда исламский тюкенлерде сатылагъан шо аракъны тамурундан алынгъан зат бола. Шо самый сыйлысы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону кёп юрютген. Сумма нахлу, сонг хурма терекни тамурун алып юрютмеге де суннат бола. Ва юстагьаббу ан ястака би ябисин нуддия бил маи. Яхшы бола сивак этмеге, тишлерин тазаламагъа къуругъан затман, шону сувман бираз сув этип. Гьали къуругъан тамурун алгъансан, бу гьали къуру. Шону бираз сувман сув этип, сонг тишлеринг тазаласан. Ва ан ястака ардан, дагъы да суннат бола генгине тазалама. Гьали тазалайгъан заман булай этип тазаламайсан, уьстден тюпге, хыргъа тазалайсан генгине. Илла фил лисан, тилден къайры. Тилни буса узунуна тазалайсан. Гьали биз барыбыз да билебиз, тишлерине сивак этмеге суннат бола деп. Амма тек биз билме тарыкъ ери, тилине этмеге де, тилин сивакман тазаламагъа да суннат бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай эте болгъан. Сивакны гьакъындан битдик, гьали дагъы да суннат затлар. Ва юдагьхану гъиббан. Суннат бола адам оьзюне арив ийис гелеген затлар сюртмеге. Арив ийис гелеген. Мисклер болсун, духилер болсун, башгъа тюрлю зат. Бусурман адамдан арив ийис гелмеге суннат бола. Ва яктахила витран. Гёзлерине кугьлу сюртмеге, сюрме сюртмеге де суннат бола. Витран. Саласан, саласан фи кулли айнин. Уьчер керен гьар гёзге. Бу сюрме деп айтагъан зат бизин янда кёбюсю къолланмай. Къолланмаса да, шону юрютюп болагъан адам, болмайгъан адам уьйренсин. Шо суннат бола, гече ятгъан чагъы да шону сюртюп ятмагъа. Ва дагъы да биз билме тарыкъбыз, суннат затлар гьариси адамны савлугъуна пайда бере. Дагъы да суннат затлар: ва якъуссу шариба, мыйыкъларын гиччи этмеге, мыйыкъларын гиччи этмеге. Гьали якъуссу деген заманда мундан мурат тюгюл адам мыйыкъларын ёкъдайым этип тайдырып къоймагъа. Гьали сакъал къойма тарыкъ, сакъал къойма тарыкъ. Сакъал къойгъан заманда мыйыкъларын гиччи этмеге тарыкъ. Гиччи этмеге нечик? Сени эрлеринги къызылы гёрюнеген кюйде, мыйыкъларынг эрлерин ябып къоймайгъан кюйде. Амма тек юлюмеге, яда буса полный тайдырып къоймагъа суннат деп айтмай шафии мазгьабдагъы алимлер. Дагъы да суннат бола: ва юкълиму зафра, ва юкълиму зафра. Тырнакъларын гесмеге. Тырнакъларын гесмеге, гьали шариат да чакъыра, бизин табиатыбыз, тазалыкъ да чакъыра бизин тырнакъларын гесмеге. Жумада бир керен сама адам тырнакъларын гесмеге тарыкъ. Ва янтифул ибта. Дагъы да, гьали динде уялмакълыкъ болмай, бар затны инсан билмеге тарыкъ. Гьали къолтугъундан чыгъагъан тюклени суннат бола юлкъуп тайдырмагъа. Юлкъуп тайдыргъаны авурта буса, шону любой кюйде тайдырма ярай. Ва язилу шаърал анати. Дагъы да адам оьзюню авратындагъы тюклени тайдырмагъа суннат бола, шону тайдырмагъа тарыкъ. Ва юсрихал лихьята. Сакъалын тарамагъа суннат бола, тарамагъа. Гьали тарамагъа деп айтагъан заманда, мунда гире сакъалын къарамагъа, сакъалын эрши болмайгъан кюйде. Сакъал Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннаты. Оьзюнден буюргъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: адамны сакъалы шолай болма тарыкъ, сени бирев гёрген заманда къоркъув гелмейген кюйде. Бир уллу сакъал къойма да къоюп, ону арив къарама да къарамайлы, олай болмай. Суннатны гьайын этмеге тарыкъ. Ва яхдиба шайба би хьумратин ав суфратин. Гьали адам уллу болгъан заманда адам чачына, сакъалына акъ гире. Орусча айтгъанда, седой бола. Шолай акъ гирген заманда суннат бола шо сакъалын, шо чачларын боямагъа, би хьумратин, бираз къызыл тюсге, ав суфратин, яда сари тюсге. Къып-къызыл да, сап-сари де болмай о. Шону оьзюню специальный краскалары бола. Чач бояйгъан, сакъал бояйгъан. Шоларман этмеге суннат бола. Ва яхруму биссавади. Амма тек къара тюсге красить этмеге чачларына, сакъалына гьарам бола. Гьарам бола. Адам гюнагь ала. Не затман сюйсе этсин, хынаман этсин, башгъа затларман этсин, къара тюсге этмеге ярамай, гьарам бола. Ва тахдибул маръату ал музаввижату ядайгьа. Эрге чыкъгъан къатын гиши къолларын да боясын дей. Къолларын да боясын, ва рижлайгьа, аякъларын да боясын дей, бил гьиннаи, хына булан. Гьали къолларына узорлар бола, аякъларына этилген узорлар бола. Къатын гишилер эрге чыкъгъан шону этсин дей. Мундан мурат тюгюл, оланы этме де этип, къыргъа чыгъып юрюмеге герек деп айтагъан. Къыргъа чыкъгъан заманда къатын гиши оьзюню аривлюклерин, безенеген затларын барын да яшырма тарыкъ. Амма тек хына этмеге суннат бола къатын гишилеге, эрге чыкъгъан къатын гишилеге, къолларына да, аякъларына да. Ону башгъа эркек гиши гёрсе, гюнагь да болмай. Адам оьзю специально чыгъып гёрсетмей буса шону аривлюклерин, бирев билмейли гёрюп къойса, ондан болагъан зат ёкъ. Къатын гиши шариатда булай алгъан заманда уьйде турмагъа тарыкъ. Ят эркек гишилер бар ерлеге барма ярамай къатын гишилеге. Булай крайний необходимости болса тюгюл, бир уллу гьажаты болса тюгюл, шо заман ярай къатын гиши къыргъа чыкъма. Къалгъан заманлар къатын гишини ери ислам дин айтагъан кюйде, Аллагь айтагъан кюйде, Аллагьны сююв булан, Аллагьны къатын гишини гьайын этмек булан айтылгъан сёзю булан къатын гиши уьйде турса яхшы. О бир кюйде де бир унижение де тюгюл, бир башгъа затлар да тюгюл. Аллагь бизин яратгъан, бизин есибиз, бизге не зат яхшы экенни Аллагь биле. Шо Аллагь оьзюню илмусу булан, Аллагь оьзюню сюювю булан бизге айта, къатын гиши уьюне турмагъа яхшы болады. Ва дагъы да биз билме тарыкъ зат, эркек гишиге ярамай къатын гиши этеген затланы этмеге. Гьали, мисал учун, къолуна хына сюртмеге, аякъларына хына сюртмеге эркек гишиге ярамай. Неге тюгюл эсе де, къатын гишиге ошатагъан ишлер. Къатын гишиге ошатагъан ишлер. Шо кюйде ярамай дагъы да къатын гишиге эркек гиши этеген затланы этмеге. Къатын гиши эркек гишиге ошайгъан кюйде ишлер этмеге ярамай. Ва юкрагьу ал къазаъу. Дагъы да карагьат бола къазаъ деп айтагъан зат. О деген затдыр, адам башына бир ерине чачларын къоя, бир ерине чачларын юлюп тайдырта. Шо иш карагьат бола. Бусурман адамгъа тийишли зат тюгюл шо. Бусурман адамгъа тийишли зат тюгюл. Чачларын арив этип тайдыртып, яда бир аз къоя буса, шо къойгъан чачларын арив этип къарап, шолай юрютмеге тарыкъ. Адам чач къоя буса, шону гьакъларын юрютмеге тарыкъ. Сакъал къоя буса, ону гьакъларын юрютмеге тарыкъ. Чачны айтгъан заманда, уллу чач къоймагъа суннат тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уллу чачлары болгъан деп айтыла. Амма тек алимлер айтгъан, шо зат суннат тюгюл деп. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чачлары къоюгъуз деп биревге де буюрмагъан. Чачларын тайдыртгъан саялы биревге де урушмагъан. Амма тек сакъал къоюгъуз деп айтгъан гьадиси бар. О саялы сакъал къоймагъа суннат бола. Чачлар къоюгъуз деп айтагъан зат ёкъ. О саялы алимлер айтгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чач къойгъан, араплар къоягъан саялы шо заманда. Биревге де айтмагъан чач къой деп, неге тюгюл эсе ислам динде суннат ишлер тюгюл экенге деп. Шолай маъна берген алимлер. О саялы биз бизин якъларда нечик юрюле, эркек гишини чачлары нечик бола, шолай юрюмеге тарыкъбыз биз де. Ва натфу шайби ва натфу лихьяти. Адамгъа акъ гирген заманда чачына болсун, сакъалына болсун, шону юлкъмагъа карагьат бола. Дагъы да сакъалын юлкъмагъа да карагьат бола. Сакъалын гьали тутуп тартмагъа карагьат бола. Вал машю фи наълин вахидин. Гьали бир аякъ гийим гийип юрюмеге де карагьат бола. Гьали нечик, бир аякъ гийим гийгенсен, бир аягъынг ялангаякъ. Шолай юрюмеге карагьат бола. Неге тюгюл эсе, эрши гёрюнеген зат, адамны бир гьакъылсыз этеген йимик, бир гьайыв адам этеген ишлер йимик иш экенге шо карагьат бола. Бусурман адам, гьали бери бизин зат англама тарыкъ. Бир аякъ гийим гийип, бир аякъ гийимни гиймей юрюме ярамай. Бусурман адам оьзюню гьар ерде достойный кюйде юрютмеге тарыкъ. Бусурман адам оьзю не гийинегенни, не сёйлейгенни, не иш этегенни оьзюне айып этердей, оьзюню уьстюнден кюлердей, яда оьзюн бир сан этмей къоярдай ишлер этмеге ярамай. Бусурман гиши оьзюн гьар ерде тийишли кюйде тутмагъа тарыкъ. Вал интиалу къаиман. Дагъы да карагьат бола эретургъан кюйде аякъ гийимлерин гиймеге. Не ерде карагьат бола эретургъан кюйде аякъ гийимлерин гиймеге? Тапочкаланы, мисал учун, эретургъан кюйде гийип гетмеге рагьат, удобный бола шолай, шолай гийип гетмеге ярай. Бир-бир аякъ гийимлер бола, оьзлени эретуруп гиймеге бираз рагьатсыз бола, арувуму, четим бола. Шолай аякъ гийимлени эретуруп гийгенчеге, олтуруп парахат гиймеге яхшы бола. Эретуруп гиймеге карагьат бола шолай аякъ гийимлени. Гьали бу затлар бары да суннат затлар, шуланы адам юрютсе, яни бары да суннатлар эсгерилмеди. Шулай фитрат деп айтагъан зат, адамны ислам дин айтмаса да, булай порядокгъа гелтиреген затлар, муна шу затлар бары да суннатдадыр. Шуланы адам юрютсе, адам таза юрюжек, адам ислам динни таза юрютежек ва зуваплар кёп алажакъ адам. Шуланы гьайсыз этип юрютмей къойса, адам гюнагь алмагъа да бола, ишде этип, шуну юрютмеймен деп айтып. Шу ерде бите шу бёлюк, гелеген бёлюкден тутуп башлажакъбыз, Аллагь буюрса, намаз жувунмакъны гьакъындан. Валгьамдулиллагьи роббил аламин.